Hei macha do pia sinya ha. Awang la ya pun pa ya ni. Haleluya, haleluya. Tenyih hatüo kahtoknyu me, Easter Sunday, Jesu Khrista yange ipu, hatüo taitam pumkümpu-a organize menge, yu Jesu kuki hatüo ke yahpeipu jang ngohnang. Ütam ma yonge yelone, ütam ma yonge mei hatüo taitam ni lite me ta yange yahpu yonge, teman tamlo pu mei nokpu hatüo taitam ja lingyang hatüo yahpeipu jang ngohnang. Hüyangpoi Khrista lan teman Jesu te mengpu, Kahwang te mengpu Khrista lan teman hatüo mite, mowang teman-e Passion Week me, Easter Sunday hatüo, yeni Jesu Khrista yange ipu hatüo pungao ümei teman-e meiye jayangki. Hüyangpoi teman hanghe te shi. Tenyih mu jailan, mei mu jailan, ngoi kelak ki pangpu teman-e jayang ngoilak, üne lenpu ki pangpu teman-e jayangki. Hüyangpoi hatüo Easter, hatüo Jesu Khrista yange ipu-a teman Good Friday pe iye, kahtoknyu hangki iye, hatüo kahtoknyu teman ünyulan sheke sanang nan jingne i Calvary kangpem me hatüo ke ongyangki, ongyange iye, yonge teman ünyulan jingne iye, repentance nan jingne Calvary kangpem me hatüo ongpu pei jamshe tenyih i Easter Sunday me hatüo ke yange ipu ja teman iye peipu ngohnang. Ünyei ne teman-e shinge peipu jang ngohnang. Jesu Khrista yange ipu kahtoknyu ükan pete teman-e jayahpu ise teman shinge yahpu hatüo message, hatüo konyaopu ise teman ngaolan hatüo ke, teman hanpu teman-e jayahpu ngohnang. Ünyei ne hatüo Jesu Khrista yange ipu-a hashina halan, sa meipu hatüo Sunday school na halan te, ma wangyange, longmeilan te moi shinge manpu oka shangpulan, moilan hatüo pungao ümei teman-e shinge peipu jang ngohnang. Ünyei ne hatüo pungao ümei, hatüo Jesu Khrista yange ipu hatüo pungao ümei ya nang te te, ise teman tinok tinok teman moilan, teman noklan teman moilan te, yonge great news, meipu üne good news, hatüo yonge ngaolan ümei hatüo ke teman-e shinge yahpu hatüo jang ngohnang. Aope teman-e Matthew, pungao ümei Matthew chapter 28 verses 1 to 15 te moi she lai tai kema. Üne teman-e skip hao pu awan te teman-e meiye iteki. Ünyei ne teman yanglo wan te teman-e meiye jayangki. Tüoke ya. I kahta tam te Jesu Khrista yange iyange ngohnang she kahta tam te, hatüo ngao phalak nan jingne, pongme tamlak nan jingne. Ünyei ne, Jehudi, hatüo ngenpa jenglan te hatüo kipu ngao pongme tamlak nan jingne. Iman-e mangjong angyange shekolan iman hatüo ke yangyangki. Aope iman mangjong te winyapoi, wangtang shongmokpalan yuang ngoh. Üne wangtang shongmokpalan yuang ngohyange, hatüo ite, imang te kepu, hatüo longkao nyu, hatüo toiloiye win. I ha iman hatüo ke win. Ünyei hatüo wangtang shongmokpalan-e, iman iyangki. Jesu Khrista yamante Jesu Khrista hatüo mangkopa ünangpa ngohwante shongmokpalan iyangki. Jesu Khrista numan te nyüopa ngohpu kaiye, iye yange iteki. Üne i numan shongpa Galilee te taiyangki she, teman hatüo pungao me teman-e shinge yahpu üne ngiye peilak jang ngohnang. Nangting shome, teman te tenapu teman, tamlo shekolan teman, hatüo mangjong me laiyange yopu hipak hatüo iyayangki. Tüo kipu nangting shome, hatme üwangpa ne Mary Magdalene üne ülao Mary lan iman mangjong te laine iman winyangki. Hüyangpoi mangjong me tepu long toiloiye win, üne mangjong me ükem hatüo ke ngohyangki. Iman mangjong ükem ngohpu jingne, iman-e pinlan, Jesu Khrista pinlan üne ülaolan te hatüo ke ya, pongme tamlak nan jingne, iman shekolan iman yanpu teman ngenang. Tüokhei teman, üwangne hatüo Jesu Khrista yange ipu me mei te yahpu teman shekolan hangshinne shao mei pei lo she, hatüo ke ya teipu jang ngohnang. Hangne she teman Jesu Khrista lipu, puipu pe jamshe lipu, üjange hatüo teman yange ipu, Jesu Khrista yange ipu te moi she, shekolan-e teman-e mei te yahpu ngewante, yonge tenapu teman hatüo ke ya, yope kempu hatüo ke yahpu ke ya, yonge shekolan mei te yahpu hatüo me teman ngiye peipu she kema shinge yahpu ja hatüo ke ngohnang. Yange ipu pungao, peiya shemeipu, no, yange ipu pungao. Teman-e Jesu Khrista teman jingne Calvary kangpem te ongyange, Jesu Khrista yange ipu, nang üyinte, üyinte, temante, chingmei she kema, mongmei, haotamlak jingne, peitamlak jingne, yange ipu, hatüo pungao shemeipu-a, hatüo Kahwang Kahwang, hatüo Kahwang pungao te hango ünang sha tüo ke ya, mongdüm mei she kema teipu jang ngohnang. Hangne she kema, lipu mepoi yange ipu-a, teman jingne yange ipu ngohnang. Tüokhei teman-e tenyih, hatüo yange ipu Jesu Khrista pungao jaiman-e teman aope-o enge ta teya. Ami shoki ya mowang mu jaiyangki she teman-e la ta ya. Tenyih mu jailan, mei lak ki pang mu jailan hüyangpoi. Teman hangshinne jaiki shinge teman-e. Dengan John kema ise kema ta ngao kuli ni me teman-e. Hatüo ke ya mei ya Jesu Khrista mei kanya ai hatüo ke ya tela. Hüyangpoi teman aope-o enge ise kema. Yonge hatüo ke ya. Mowang mu jai piyang she teman hatüo ke ya tela pa. Jesu Khrista yang ja she yange iyang ja. Ise kema yang ja she ngao le ilak nan jingne. Hatüo pungao ümei Matthew chapter 28 hatüo following ta lai kema teman ni na. Yange i ja she ngao le ilak nan jingne. I aope Jehudi ngenpa jenglan-e hatüo Jesu Khrista yange iteki she kema aope iman-e jailak kai. Iman-e jaipu jamshe ngao le ito Jesu Khrista yang ja she ngao le ilak nan jingne. Ünyei ne i ken la na tu ba yapu ja Jesu Khrista she ngao le ito she yange ngenpapu Roman sipahi lan te kempa lan te ngenpapu. Üne iman ta ye chi yang poi Judas Iscariot i ya wa ta ma pai pu hado Judas Iscariot pu ngin pa pu ta ma ne ya pai pu mo na. Üne teman ngin power, ngin na yang na chamlu ya, hado chamlu ya ngin bong kaya Jisu te te na na chine iman na nang yang ki. Ayang kui, hado Jisu Krista te te na na chine iman ya, sini ngin yu kaya ang sini iman ya te ya kui. Au sini te na sina kuma omai, tini tu moi sa hado kia, chalo na hado kia ni ya oku chamona. Üne, hado wa teman au pe Matthew chapter 28 verses 11 to 15 ma lai tai kama. Jisu yang yi cha. Jisu wa hado kia. Jisu da iman na kong na man ching na isi kama. Iman Jisu Krista yang yi yang cha si yang a. Ngin pa ko teman hado Matthew 28:11 following ma teman na lai tai la hado kia yi tai la mo na. Ko tum ni ba ma lai shaka china yong ma nang nang no. Sa teman context to, teman choi wan te, 21st century te le tai wan te. Yong ma shin yu ni mo kulang ka tara na ma ku, cha u sa ku, cha do ye ngai yang. Teman, tim tim tem, hado, upa cha yang ki no. Iya ibu wa, ngin mo kama teman bang lam yong mai nang ai. Üne ngin mo kama ai hak sip si bo mo nang ai. Jaka jaka yong mai nang ai se ye hai ko ki ki hado ki ngau yang ki. To ki ka ko mi ma ngin mo kama yong ma hado cha cha ki yong ko nak nan chi ni se kama ngau le ma nak nan chi ni yong hado ki ngau ku. Ye se kama linga bai ku. Ye se kama teman ni chang teman ni no ni ya bai hado le le ma ko na. Ayang ko au be hado wa ye ok la. Jisu Krista te nang ating laku, yang ini ko ating laku lan teman menang. Atau te teman wei lan ating laku ne. Isi teman isi si teman isi ni yang tema. Teman au kuyu caca kiku konya ko caca kiku linya ko teman hanu ke yo oklak. Jisu Krista bong kok te kaya. Alau bong hanu ya nang. Kau mana Jisu Krista bong kok te. Alau bong teman caca kiku konya ko linya ko. Atau kok te au biu bong kok teman ne. Atau Jisu Krista wong kok ta lo wong ye nang sa ke teman na te nang. Ana teman tim ma ku cha mo nang. Ngau tim ma yang tim pa ku ngau ka to cha cha shin na te nya ku. Sa i so ku bi ya teman ko lo ngan chin na teman ti Jisu ye bai ku lo ngan chin na. Ma ka to ki ku. Pa ya ku teman na Jisu Krista ta tim ma ku pai. Ngau tim ma teman au pe yong na pai. Cha cha ki ku teman na. Jasin jasin e te nya ko hado wa yo okla. Ang lai shi kama Jisu Krista ka wong bok ta, wong bok ta ka wi wong wi na. Hado. Ana teman na Jisu Krista ku ngau amai, ana japan chai la ko he ta ta la. Ana teman na hado ki ya Jisu Krista te ni yang ni ku hado ku ngau isi kama Jisu Krista mai ku. I teman chingne yang i ku, hado ngau pai teman yong asu kuli hado kia, ku ngau amai teman ngau nang ana ko ngal tam ku isi teman chaya pai ku teman monang. Do pai mangjong ku, Jisu Krista mangjong ku, lau yang a, Jisu ta yang pai ma iya, hado Mary ana Magdalene ana lau Mary lang iya ku Jisu Krista pai hado kia, hado man chingne isi teman a, i pai i hado kia, yang i yang muna sa ko ma tama kan chi ma hado kia ta ya ki. Ana teman au pe Mark chapter 16 verses 12 te lai tai ba te. Hado ma Bethany ma iya ke ma ko wan te Jisu Krista ni kata ni pa ya to bau ku teman ni ya ta da. Teman au pe Mark chapter 16 verse 14 te teman au pe lai tai ba kai. Hado ba i dun la, i disciple, ban me ni, hado ba, ban me cha. 11 iman disciple lan sipejima ngohpu hipak jama Jesu ako me iman tangte ngaipu teman hatüo saki ngenang. Ope teman-e Mark chapter 16 verse 14 me laiye tai kema. Tüokhei tenap punapa, teman moilan-e tenap wanyang tem teman ya ngohpu. Hatüo devotional service na ji. Hüyangpoi teman-e yonge tenap punapa, Jesu Khrista nang üyin jingne, yeshe kema, üyin jingne, ninok ninok jingne, yeshe kema teman khümtok jingne, teman nyulong palong teman moilan jingne, tenap punapa, wüti shiwa punap ja ngohnang. Lipu tangme okpu nap ja ngohnang. Mangjong taten epe tangpu nap ümei ja ngohnang. Jesu Khrista hatüo Kahwang. Jesu Khrista tokte, na Kahwang tokte, hatüo Kahwang aopu yenang. Teman-e Jesu Khrista jingne inang. Jesu Khrista jing teman inang, üne Jesu Khrista mengpu teman ngohnang. Aope teman-e Mark chapter 16 verse 3 te laiye tailak kei. Hatüo teman ngelak-a, shapo Mary, shekolan iman-e, hatüo Jesu Khrista pe hokte shewante, mangjong me peiwante, iman-e mangjong wante mu, hatüo mangjong me yonge longkhaonyu. Hatüo yonge longkhaonyu toi loiye winwante, iman-e yonge yashan yangki, üne iman-e jamloiye mongmei yangki, iman-e jamloiye mongmeipu teman-e ngeya peilak. Hüyangpoi iman-e nyampu nyamyangki, hüyangpoi shongmopalan-e iman ta nyam she iya peipu teman-e ngeya peipu, üne teman-e jaya peipu ja ngohnang. Tenap pungao-a, Jesu Khrista yange yipu ngao. Teman-a, Khristalan-e mengpu jingne, yeshe kema Kahwang te mengpu kahtalan-e mengpu jingne, teman-e wangjai teman-e wangpei le, yepei shinpei peiwante teman-e jainang. Hüyangpoi teman-e jaipu yeji, hüyangpoi teman-e linglak wongpong. Hangke linglak shi she teman nang üyin te üyin. Teman moilan üyin Jesu Khrista yange yipu me, teman mei te myahlak yang she teman-e ke teilak ja ngohnang. Hatüopu hatüo ngao kai hei. Teman-e jayangpu yejipe, ülaolan Jesu Khrista yange yipu yeshingpulan to teman-e, Khrista me teman-e mei te myahlak yang-a pongme tamlak ja, pongme tamlak teman toishao yang. Tüokhei hatüo Jesu yange yipu, aope i pinglan te pongme tamlak jingne, hatüo mepu ülao Marylan iman-e, ülao shekolan taiye shoyang pei me. Mary i yasa, hatüo mangkok me yonge shepe hatüo ni ngohpu hipak ja me. Jesu Khrista i tangte ngaiyangki. I tangte ngaiyange, Mary nang hangke te shakpu shi she iwante. Hatüo Mary ya Mary, ya teipu-a iya, hatüo pisha yongpu me ya she taiyange. Üyongpa nang hatüo Jesu i, Jesu Khrista ampu te, ampu ken me ange, hatüo jam i kuhu, hatüo nyuijin hatüo kia, nyuijin me nang hatüo kia, nang ya teipu i she kema, nang hatüo Mary, ya Mary, ya teipu-a shapu hatüo, Jesu Khrista hatüo iya. Jesu Khrista i tangte ngaipu pei jamshe iya. Hatüo pisha yongpalan-e ya she taiyange. I te iyangki, üyongpa nange i ya tei, ya tei yangpu, ne meng-a nange i ampu ken me ang, ate ipha she yangki. Ya teipu ne meng-a, i ampu ken me ang, i te ipha she. Jesu Khrista ngaipu pei jamshe, Mary hatüo ke iyangki. Hüyangpoi Mary Jesu Khrista yang she isi. Hüyangpoi pisha yongpupa yang she shingyang hatüo ke iyangki. Hatüo hüya she taiyange hatüo ke iyangki. Hüyangpoi Jesu aope Mary tangte haowa ngaipu pei jamshe, Mary yonge shapyange. I te hatüo ke iyangki, lipu konnyüopa sheyange. Aope teman-e Hebrew ngao me, Rabboni shepu lipu konnyüopa sheyange, yonge pu taiyange, iye shapyange, iye jonlak she iwante. Jesu Khrista-e Mary te iyangki, naoyanyu, sa ta jon, shekonyu, shekoya, sa ta jon. Hangne she kema-a, tao, apa shong te mantai. Üne hatüo nang jei nang naolan te itüo, tüowa apa tangte lei inang lei iteki. Nang Kahwang tao Kahwang te lei inang. Apa nang apa tangte tao tainang she, Jesu yong meiyange tingkah te iyangki. Hatüowa teman aope, pungao ümei John chapter 20 verses, teman-e 15 following me lei kema teman hatüo pungao teman ngelak. Jesu Khrista lingpu toiya teman jingne ngohnang. Tüophei me i Kahwang-a teman Kahwang ngohnang. Ipa teman phawa honang, tüokhei tenyih Jesu Khrista mangjong tangme okpu nyih teman hatüo organize ne mengpu yeshe kema teman-e linge peipu, yeshe kema teman-e jaiye peipu nyih jane ngohnang. Teman-e mangjong tangme okpu nyih-a, teman-e ülao jajaki pu te hangke ngolak-e po she teman-e lelak nang jingne peipu nyih yeje, yangpu i te müktishiwa teman nang jingne teman hatüo ki-e, yange ipu napa teman hatüo ki-e peipu jang ngohnang. The only one God who is living. Teman Kahwang-a üyin Kahwang ngohnang. Ma Kahwang-a ngohnang, hüyangpoi iman-e yange ipu history te yeshe kema pu ngaowe lei, tayangpoi yange ipu Kahwang inang. Hüyangpoi teman, yeji tapa Jesu Khrista yange ipu pu ngao ngohnang. Üne yange ipu te ütinglakpulan teman ngohnang. Mangkok ükeng ngohpu te teman ütinglakpulan teman ngohnang. Kahwang-a ütingpa üyin Kahwang ngohnang. The only one truth, the truth will set us free. Ütingpa ja hei ngohnang, hatüo ütingpa ja kaiye teman-e yin tamlak, teman-e lan tamlak hatüo ki ngohnang. The only one man who rise from the dead and he will be rise with him on the last day. Kahta ja hatüo hei lipu mepu, yange iya wangte ongpu hatüo ngohnang, hatüowa teman Jesu Khrista. Liyang pei me yange iyange wangte ongpu hatüowa teman Jesu Khrista ngohnang. Hatüowa teman, teman-o ipa yange ilak jingne. Hüyange wangte, wangtang jingte onglak, hatüo ütinglakpu ngao sa teman. Sa teman-e kahtoknyu hei mei ma, kahtoknyu meipu meipu angtüoh yahpe teman eternal life. Teman-e yashan yalipu, teman aope-o yelilak hatüo, teman-e taolak ja hatüo ki ngohnang. Hatüo pu ngao yeshe kema, hatüo teman ütinglakpulan teman hatüo ki ngohnang. The only one Holy Spirit will teach us the way of the Lord. Yaha üjao ja hei ngohnang, hatüo kaiye temante yenyipu lamnyu haolak ngohnang. Yaha üjao ja ngohnang, hatüo kaiye yelakpe temante yenyipu lamnyu hatüo ki haolak ngohnang. Tüokhei tenyih mangjong mepu okpu, mangjong tangme okke peipu. Üne lipu taten mepu, hatüo ki hep tangme peipu. Yeshe kema teman jingne Jesu Khrista yange ipu. Hipak ümei yeshe kema tenyihpu-a victory, Jesu Khrista me okpu üyong hatüo nyih ngohnang. Teman moilan-e Jesu Khrista me okpu victory hatüo nyih jane teman hatüo ki ngohnang. Tüokhei moilan-e tenyih hatüo me shipe jeme peipu. Khrista kahta meilan. Mo yange teman moilan hanghe tepu shi. Mawang-o teman-e jaiyangki, tenyih mo jailak ya, maiwang-o jailak ya she. Teman-e woili hei teman-e jaipu hüyange. Aya teman-e Khrista lan-e mengpu yang patient peipu pei me sheyange. Teman-e nyemshek te hei teman-e jai ngohpu hüyange. Teman-e yonge yoiyoi ning te jame teilak hatüo jao pongya. Hanghe she kema, Jesu Khrista temante tüoke, yonge teman ünyu jingne repent ne mengman jingne, Calvary tangpem me i ongyange. Üne iye lim, i lim ngohyang pei me temante yange ipu-a, hangshinne shimei yang ma pungao, hangshinne mongmei yang ngao, hangshinne yashen yalipu hongli mongmei yang ngao hatüo jang ngohnang. Jesu Khrista phei teman-a mei tam yahpu. Jesu Khrista okpu nyih victory, hatüo okpu nyih me teman-o onglak jiya, yeshe kema ongpu ya. Hatüo teman-e yoiyoi ni yoi üyin hatüo ki-a, teman-e jama hatüo ki-a, teman-e ha. Mapu hatüo, nang lamnyu yeshe kema-e lamnyu, teman lamnyu-a, te nang ngohnang ka-a. Yeshe kema teman, hatüo ki ling ha shepu te, yeshe kema ngao ha shepu te, teman-e ngaope, yonge hatüo ki jute mongshang ngohnang ka-a. Yoi ya hatüo ki-a, yoi teipu te jingken te ongpu, yeshe kema ngoipu hüyangpoi ye ngoi okpe. Hatüo taten, hatüo ki-a, tepa ngoiya, ngoiyange ngohnang ka-a. Teman tenyih hatüo ki-a jang te ha. Jesu Khrista i mangkok te. Hatüo ki-a, tepa ange peipu, longyu, toiloiye wena teman peipu. Yashan yali Kahwang üngan wong. Tüoke teman-o, Kahwang ye shingyangpu, Kahwang-a shingyang ngohnang, Khrista ya yang ngohnang hüyangpoi. Teman-e kihmu ünang pening ne ye ngohpu. Woili ye ngohpu, lakwang ngohpu. Yeshe kema, Jesu Khrista teman-e yange ipu yang she teman-e jayahpu, shinge yahnang hüyangpoi. Teman-e yonge nyemshek ta tüoke woili ye ngohnang ka-a. Hatüo temante, jute ma yeshe kema. Hite ma yaha ma teman ning mei ngohpu-a. Tenyih Jesu Khrista yange ipu kaiye. Temante-o taten epa tamlak. Temante-o i mangpong mepu, hatüo i mangte. Hatüo kih-e, küpa anga peipu hatüo longkhao nyu win-a tampu kih-e teman. Ayan tu, ninok tu, teman moilan tu hatüo kih-e win-a tamlak ja ngohnang. Jesu Khrista yang yipu kaiye, teman te chingmei peipu ngohnang. Teman te mongmei peipu ngohnang. Teman te new life peipu ngohnang. Teman te ayan ala phapu ngohnang. Teman te grace, teman te sipsipu, teman te kih-e peipu ngohnang. Üma teman te ni teman moilan-e Jesu Khrista yang yipu kaiye, tao nangpu teman moilan-e sipsi yaha, chingmei yaha, ala ayan yaha teman-e. Tao nima teman-e jata shinna tu kih-e lam yu te nang yapu. Jesu Khrista i mangchong mepu. Küpa ngohpu hatüo garden me no hoi epa okpu, hatüo longkhao me no hoi, hatüo kih-e epa okpu. Jesu Khrista tenyih teman phei ngohnang. Ngai pa mo teman phei ngohnang. Jesu Khrista i jele pu Jesu Khrista ngohnang. Tüo jingne teman moilan i yang yipu, nang amei jama teman i okpu kih-e, ishi kema i okpu, victory me teman-e okpu hatüo kih-e okma. Chingmei mongmei pei, üne teman-e ayan ala pei, teman-e mongmei pei, üne teman-e sipsi pei. Teman moilan-e Jesu Khrista yang yipu pei pei te yaklan mengha o she. Kahwang ngao pei hatüo kih-e nan pei me yongpu jai tamnang, aoyin-o shine jailak, teman moilan-e Kahwang ngao pei ma ta pha. Amen.